بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اڄ 3 جمادی الثانی ہے، 17 دسمبر دی تاریخ ہے اور 4 پوہ دی تاریخ ہے۔ ݙینہہ ہے اتوار دا۔ میں ممتاز طارق، تساں ݙیہدے پیو وکھری ڳالھ۔ امید کرنا تساں سارے سڄݨ خیر صلاح دے نال ہسو۔ میݙی اڄ ہک ریکویسٹ ہے، بحیثیت مسلمان تساں سارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور انہاں دی آل دے اتے ہک دفعہ درود بھیجو چا۔ میں درود شریف دی ریکویسٹ اس واسطے کیتی ہے کہ اڄ 3 جمادی الثانی جیڑھا ہے کہ خاتون جنت بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمۃ الزہرا دی یوم وفات ہے۔ اساں سارے قرآن خوانیاں دے وچ، اپݨی محافل دے وچ، کوئی ساݙی خاتون فوت تھی ونڄے، اکثر دعا دے وچ آہدوں کہ اللہ سئیاں، ساݙی فوت تھی ونڄݨ والی مرحومہ کوں خاتون جنت دا دامن نصیب کریں۔ تے ساݙا حق بݨدے کہ اڄ اساں انہیں کوں یاد کروں۔ میں ہک ویڈیو بݨائی ہے، اوندے وچ ہک بزرگ ݙسیندا پیا کہ پراݨے زمانے دے وچ جیلھے شادیاں ڳنڈھیندیاں ہن، تاریخ طے کرݨی ہووے ہا، سب کنے پہلے علاقے دے عالم دین کنے ویندے ہن بندے۔ اوں کنے پچھدے ہن کہ کوئی ایہو جہی اہم شخصیت جیندا یوم وفات ہووے تے اساں ایݙوں ڈھول دمامے وڄیندے کھڑے ہوں یا شادی خوشی پئے کریندے ہوں، مناسب نئیں لڳدا۔ پچھے او وقت دے علماء جیڑھے ہوندے ہن، او ݙیکھ کے ݙسیندے ہن انہیں کوں کہ بابا فلاں ݙینہوار فلاݨی ہستی دی یوم وفات ہے، فلاں ݙینہوار فلاݨا مسئلہ ہے، انہیں ݙینہواریں دے وچ شادی نہ کرو، بعد دے وچ جیلھے کرو تہاکوں چھٹی ہے۔ لیکن اڄ کل دے مسلمان اساں ہݨ ایکوں مطلب روشن خیالی آکھݨ پئے ڳیوں، یا کوئی سمجھاوݨ دا آکھے، کوئی ڳالھ کرے ساکوں، اساکوں لڳدی اوکھی۔ اساں آپ اڄ ٻہوں سیاݨے تھی ڳیوں۔ اڄ شادیاں بھڳتائیں سے، یقین کرو ذہن دے وچ ایں عظیم ہستی دا یوم وفات وی ہا پیا۔ کوئی خوشی حقیقی طور دے تے خوشی کائنی لڳی۔ ساݙے بھرا مسلمان اگر انہیں چیزاں دا خیال رکھن تو میرا خیال ہے اے اپݨے واسطے ٻی ٹھیک۔ ڳالھ ہے، میں ہک ویڈیو ݙیہدا پیا ہم، اوندے وچ بندہ ڈھیر سارے نوٹ رکھی ٻیٹھے اڳوں، ڈالریں دیاں کاپیاں ہن، 5000 والے نوٹیں دیاں کاپیاں ہن، 100 والے نوٹ ہن، بے بہا نوٹ لاتھے تھئن میز دے اتے۔ بلکہ او میں تہاکوں ویڈیو ݙکھلیندا پیاں، تساں آپ سݨ گھنو او جوان کیا آہدا ٻیٹھے۔ سائیں شجاع شاہ کے بیٹے کی شادی ہے، جواد شاہ کی شادی مبارک ہو میری طرف سے بھی، اور یہ اس کے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ ہم لوگوں نے یہ ڈالر منگائے ہیں جو کہ بارات میں اور شادی میں لٹائیں گے، اس لیے آپ کو اطلاع دی جاتی ہے کہ آپ جو جال ہے بڑا پتنگوں والا وہ لے کر آئیں، اور یہ نوٹوں پہ بھیڑ لگے گی، ایسے ڈالر اور بھی آ رہے ہیں جو کہ لٹائے جائیں گے۔ مچھلی والا جال لے کر آئیں، بڑا گھیرے والا جو پنجاب میں ہوتا ہے۔ انشاءاللہ یہ سارے پیسے جواد شاہ کی شادی میں ہݨ تساں آپ ݙسو، ایکوں کیا آکھسو؟ ایکوں کفران نعمت آکھسو؟ ایکوں اللہ تعالیٰ دے ݙتے ہوئے رزق دا فضول ضیاع آکھسو؟ یا پتہ نئیں کیا آکھسو؟ کیا ایں بندے کوں اے پتہ کوئی نئیں کہ ایندے آس پاس، آس پڑوس وچ کوئی شودے اینجھے بندے وی ہوسن جنہیں دے گھر دے وچ روٹی پکاوݨ دا اٹا کائنا ہوسی؟ پتہ ہوسی پیا، بندے وی ہوسن پئے، لیکن ایندا خیال اوں پاسے کائنی پیا ویندا۔ ہک دوست دے بیٹے دی شادی ہے، اتھوں دے واسطے بنڈلیں دے بنڈل نوٹ رکھی ٻیٹھے۔ اے انہیں کوں اݙیسی ہوا دے وچ، جیندے ہتھے آون، جیندے ہتھے نہ آون۔ ایندا جیڑھا ہے روح راضی تھی پوسی ہیں ڳالھ دے اتے۔ کاش کہ اساں مسلمان جیڑھے ہیسے نا، انہاں چیزاں تے توجہ ݙیوں اور اساں اپݨی آخرت ٹھیک کرݨ دی سوچ گھنوں۔ میں تہاکوں آکھیا کجھ ماضی دے وچ ڄلسوں، پراݨیاں ڳالھیں جیڑھیاں ہن تہاݙے نال کریسوں۔ جیڑھیاں چیزاں اڄ رائج کائنی، اساں انہیں کوں ٻہوں پچھوں چھوڑ آئیوں۔ ہک ہوندا ہے جھونگا، تساں پتہ نئیں اوکوں کیا آہدے ہوئے، ساݙے پاسے اوکوں جھونگا آہدے ہن۔ جھونگے دا مطلب تہاکوں شاید پتہ ہووے، کیونکہ اڄ کل ایندا رواج کائنی۔ جھنگا او ہوندا کہ میں ڳیاں، فرض کرو، دکاندار کنے سودا گھنݨ، اوں کنے سودا گھدم، سودا جو گھناں ہا، اونکوں ولا آکھاں جھنگا ہی ݙے یار۔ او میکوں ٹافی ݙیوے ہا، ڳڑ دا بھورا ݙیوے ہا، پنج ست مونگ پھلیاں چا ݙیوے ہا، یا کوئی چیز کھاوݨ دی ݙیوے ہا، میݙے ہتھ دے اتے رکھے ہا، میکوں خالی نہ پھیرے ہا، اونکوں آہدے ہن جھنگا۔ اور جھنگا نہ منگݨ عیب ہوندا ہا تے نہ ݙیوݨ والا منہ کوں کوجھا کریندا ہا۔ مطلب ہک چیز رائج ہئی، جھنگا ہا، ہر کوئی منگدا ہا، اونکوں جھنگا ݙے ݙیندے ہن سودے دا۔ ایں جھنگے دے بعد ولا مطلب تھوڑا جہاں ایندے وچ تبدیلی آئی، او اے آئی کہ تساں جیڑھا سودا گھنݨ ویندے ہاوے، گاہک آہدا یار تھوڑا تلاوڑا ساوا ݙے۔ ساوے کنے مراد ہوندا تھوڑی جہیں اڑاند ݙے۔ اڑاند دا مطلب ہوندا تھوڑی جہی چیز میکوں زیادہ ݙے چھوڑ، یعنی 5-7 گرام۔ ترکڑی ایویں ہوندی نا، ایݙوں وٹا لاتھا ہوندا، ایݙوں سودا لاتھا ہوندا، سودے والا پاسا جیڑھا ہے تھوڑا جہا جھکا ہوئے، سوئی مطلب برابر نہ ہوئے، تھوڑا جہا میکوں ایݙے کر کے ݙے، تاکہ میں ݙو تھوڑی جہی چیز زیادہ آ ونڄے۔ او مطلب جھنگا گھندے ہاوے، او ہتھ دے اتے رکھدے ہاوے، آپ کھا پی ویندے ہاوے، گھیو گھدے وے، کھنڈ گھدے وے، ڳڑ گھدے وے، جیں جیں سودا گھدے وے، او ساوے تلاوڑے نال مطلب ہوندا تھوڑا جہا میکوں زیادہ ݙے چھوڑ۔ دکاندار ہی منہ کتے والا نہ کریندے ہن، او ہی ݙے چھوڑیندے ہن۔ اور میݙا خیال ہے انہیں چیزیں ݙیوݨ دے نال رزق دے وچ برکت ہی ہوندی ہے پئی۔ اے چیزاں پہلے ہوندیاں ہن اور میݙا اے یقین ہے کہ اے چیزاں باعث برکت ہوندیاں ہن۔ رزق دے وچ برکت انہیں ڳالھیں دے نال آندی ہے، کیونکہ تساں تھوڑا جہا زیادہ ݙے چھوڑیندے ہو، اللہ ہی تہاکوں رزق زیادہ کر ݙیندا۔ اچھا، ماضی دی ہک ٻی چیز ہوندی ہے کہ جیڑھے ویلے تساں کہیں مزدور کنے مزدوری کرواؤ ہا، اونکوں جنس جیڑھی ہے مزدوری دے وچ ݙیندے ہاوے۔ مطلب ایں کائنی کہ اڄ مزدور تہاݙی کݨک کپیندا پئے، او آہدے، یار میݙی کݨک کپیسیں، ٻدھیسیں، اینکوں ڈھو ہی ݙیسیں، تیکوں میں مݨ وگھے دا ݙیساں، یا مزدور طے چا کریندے، 1.5 مݨ دے اتے میں کپ کٹھی کر ݙیساں تیکوں۔ ہݨ اے چیزاں طے تھیندیاں ہن۔ یا تساں تھریشر ڳہویندے پیو، واڑ چݨویندے پیو، مرچاں چݨویندے پیو، اوندے وچ مزدوری طے وے، اتنے روپے کلو چݨسو، تہاکوں جتنی ہوسن پھٹیاں، مرچاں، تول کرائیں، تہاکوں انہیں دے اتنے روپے فی کلو دے حساب نال پیسے نا اساں ݙے ݙیسوں۔ اوں ویلے اے ہوندا ہا کہ کپاہ جو چݨدیاں ہن نا تریمتیں، انہیں دا حصہ مقرر ہوندا ہا، تہاکوں پنجواں حصہ ݙیسوں، چوتھا حصہ ݙیسوں، تریجھا ݙیسوں، یا جیڑھا ہی ہووے ہا۔ اچھا، او جیڑھے ویلے اپݨا پھٹیاں چݨ کے آن رکھے نا، زمیندار انہیں دے سامݨے انہیں کوں ٻلھا کے اوندے پنج حصے چا کرے ہا۔ با حصہ برابر لڳدا ہا کہ اے مطلب اے حصہ جیڑھا ہے او ٻئے دے برابر ہے، او ٻیا او ٻئے دے برابر ہے، یعنی نا انصافی کائنا ہوندی ہئی۔ او جیڑھی تریمت ٻیٹھی ہوندی ہئی مزدوری کر کے، او وی راضی ہوندی، او آہدی ہا ٹھیک ہے۔ ولا اوہو اونکوں آہدا کہ توں اپݨا جیڑھا مناسب سمجھیں پنجواں حصہ چا گھن۔ اونکوں بھئی جیڑھا اچھا لڳیا، او اپݨے ہتھ دے نال چا کرائیں، اپݨے کپڑے دے ڳنڈھ ٻدھیا، جتنا وکے ہا اونکوں ونڄ ویچے ہا، اوہا اوندی مزدوری ہوندی ہئی۔ ایویں مرچاں ݙیون ہا، ایویں کݨک دے وچ ہی ݙیون ہا کہ بھئی اے کپ ݙے، کٹھی کر ݙے، اتنی تیکوں داݨے ݙیسوں۔ تھریشر آلے داݨے ٻار ڳہاون ہا، اوندے وچ ہی ہݨ تک ہی کجھ ودے تھیا رواج کہ بھئی میݙی ٻار ڳہاوݨ آندا پئیں، کتویں حصے تے ڳہویسیں؟ او آہدے، یار میں 20واں ٹین گھنساں۔ ٹین داݨیاں دا جو بھریندے ہن نا، 19 ٹین زمیندار چا گھندا، ہک ٹین ݙیندے ہن تھریشر آلے کوں۔ او ٹین ہݨ جتنے دا بݨ ونڄے، او اوندی ایہا، لیکن او 20واں، 21واں، 22واں حصے دے اتے بݨا بݨ ویندا ہا۔ اڄ کل تھریشریں آلے طے کیتی ودن، وگھا ڳہیساں 1500 روپے وگھے دے حساب تے گھنساں، تے اتنی مزدوریں کوں ݙیسو۔ ولا اے تہاݙی مرضی ہوندی ہے کہ تساں اگر داݨے ضرورت نیوے اونکوں ݙیوݨ چاہندے، جیڑھا ریٹ ہے حاضر حال اوندا حساب بݨا تے اونکوں پیسے چا ݙیو۔ یعنی جنس گھنݨ ݙیوݨ والا رواج ختم تھی ڳئے۔ اوہے جیڑھا پھٹیاں چݨدیاں ہن نا تریمتیں، تے حصہ اوندے وچوں چیندیاں ہن، اوکوں بھانڄی آہدے ہن۔ بھانڄی مقرر ہوندی ہئی، چوتھا حصہ ہوسی، چھیواں ہوسی، پنجواں ہوسی۔ مطلب اوہے حصے بݨیندے ہن، میں تہاکوں جیویں ݙسیے، اوہو جیڑھا حصہ بطور مزدوری تریمت گھندی ہئی، اونکوں آہدے ہن بھانڄی۔ اے شاید رواج اڄ کل کائنی رہ ڳئے۔ تھوڑا جہاں ماضی دے وچ تہاکوں گھن ڳیاں۔ ویڈیو اچھی لڳی ہے، اینکوں لائک کرو۔ چینل وکھری ڳالھ کوں پسند کریندو انہیں ویڈیوز کوں، چینل وکھری ڳالھ کوں سبسکرائب کر کے فیملی ساݙی دا حصہ بݨ ونڄو۔ اپݨا ڈھیر سارا خیال رکھݨے، میکوں دعائیں یاد رکھݨے۔ جیندے ہوسوں کل ولا ٻی وکھری ڳالھ نال ملسوں۔ فی الحال میکوں اجازت ݙیو۔ اللہ حافظ۔